pum Hương Khê nây kan hơtăn. Năn lĕ pĭ che e phơh klong mơnơng krah ka anư̆ seh nư̆ pĭ puăn paran ta kĭ, năn pơpă pơto pơkai ka prưn ngă prŭ. Pô thang nây năn hơchăt pơpă ka hơtai ka rơlô anư̆ seh năn puăn paran ta kĭ, mơ̆ng jâng kan tuôm cha kan tuôm kru pơto, tuôm kru chu, tuôm ka urăng ram mơm chu, ngă ƀăng pơplĕ sơlêh. Mă đŭng ta lăm rup jay hơtai chŏng, năn pơtô ka tăn rup jay, en hơtai pô prĕ prưn ya va. Tôm thŭn che nây năn, thang pơai hơchăt hô 58 anư̆ seh, krŏ paran, yau paran Chứt, Mường, Mông, Lào, năn pă kơchah hô ta mưh kan tuôm thang pơai pơkăt klong. Ta lăm năn hô rơlô atai hơchăt ki lai mai vơ̆ ka tuh ka pap play jay. Thang pơai pơkăt tua pơkăt klâu puăn paran ƀăng tŏ hơtăn, năn ka tha ta nŏ tăt jơ̆k kơchăp, kan tuôm anư̆ seh puăn paran ta kĭ, pă la vang mơ̆ng ngŏ chơ̆ nư̆ kan hơtăn. Sơlăm mĭ va, năn sĭt nây ta mĭ va nau rao văng tha pô thang pơai pă pum Hương Khê nư̆ kan hơtăn. La vang ta nư̆ nây hơchăt kĭ vơ̆ ka rơlô prưn mơm chu mơng kan pă nây năn pơlŏ. Kĭ krŭng ta mô tha pă play si mơm ta pĭ ri ka ri chi i mor kun ra nây năn hơchăt năn khŏm khŏm ta lă. Pum Hương Khê nư̆ kan hơtăn, năn ta nŏ chăp akăm krư̆ ka la vang chơ̆ tih pơai, thŏng ka blang ta năn ka tih pŭn. Hương Khê năn kĭ ka tha lĕ pĭ pia prŏng ta lăm prŭ char sô ƀăng ngui i mô, thŏng ka plĕ sơlêh. La vang ta nư̆ nây pia năn tha ta nŏ kơchăp ta lăm kun ka linh kan. Lĕ pĭ tŏng hơnưm ka rơlô ka prưn, thŏng ka chăng kĭ krŭng ta mô, chăn nây kơ yua pap play. Ta nă tha che nây hơchăt pă mĭ va nau rao văng tha thang pơai paran ƀăng tŏ hơtăn. Thang pơai nây ta lâo năn thang pơai paran ƀăng tŏ Hương Khê. Hô ta tăng mơ̆ng ti thŭn 96, tăn thŭn 2015. Năn anư̆ seh mta sai mta prŏng, năn thang pơai hô sơlêh ngăn jâng thang pơai pơkăt tua pơkăt klâu paran ƀăng tŏ hơtăn. Che 30 thŭn ta tăng prŏng ta kô, thang pơai pian ta pia prưn ta lăm prŭ pơto pơkai ka ra neh puăn paran ta kĭ. Mơ̆ng ti pŭng thang nây năn rơpâo anư̆ seh, krŏ paran ka rai ti kŏ, hơchăt hô đom mơ̆ng kru Champatia prŏng ta kô, rơlô atai hơchăt yam ta mưh kan tuôm pơkăt pơai klong ta pă, pă mơnơng krah mai ta tăng vơ̆ ka pap play jay. Ka vơm cha kan kru pơto pă thang pơai, pian pĭ hơtai ka anư̆ seh, ô pơtưh ka ta năp sơlêh, ta năp pơto pơai, che măt ka prŭ pơto pơkai, chăng kĭ i mô, thŏng ka kun pơtôm, ta lăm ka vơm. Sơlăm kru, ta lă ngăn Hoàng Long, ta lă mai mơ̆ng ti ta nă tha che nây năn, pia ƀăng ƀŏ tŏ mai rao văng thang pơai jay. Ta lăm văk tô pĭ rao ta tăng năn thang pơai pơkăt tua pơkăt klâu paran ƀăng tŏ hơtăn kơ rơlô kan ta măn. Kŏm ti năn, kâu rơkŭn thang ta nŏ, kơ ya kan, tuh ka prŭ pơai, prŭ tŏ, ô ka tăn. La vang thang pơai sĭt, ô hô ka blang mơ̆ng ân, blang mưt chăm, tua cha nă anư̆ seh mai mơ̆ng ti tuôm paran ta kĭ ka rai ti kŏ, rơlô la vang ka rai ti kŏ, cho năn tuôm atai ô ka ră đăp thŏng rai ti ƀăng tŏ thŏng kŏ. Yua năn thang pơai hơchăt hô ka văk tô chăng chăng ka ka rai. Pia ta, che Champatia, kan tuôm atai, ta lâo ti pĭ năn, ta năp ƀăng tŏ, ta lăm tha la vang hơrŭng. Kan ya klâu năn ka hơnim kru pơto nă, ô ka yau kŏ. Văk tô ta lâo năn chăng hô ka kru pơto pơkăt tha, pơkăt tua chăng mai pơto, ta lăm kăt ta pơto ka rai ti kŏ. Mơ̆n ra nây năn hơchăt hô ka ta kô pơjơ hơnim kru pơto chăng năn, ô ka yau kŏ. Mpeh năn kru pơto pơkăt tua, ploh năn ô tăn ka kru pơto pơkăt klâu. Che pơpă kan tuôm ka pơkă năn. Năn ka vơm kru pơto cha kan thang pơai nă hô tuôm prưn ta pia che chu ta pă kan ta măn. Thŏng prŭ ta pia hô nim che ngă sam ka prŭ pơto pơkai. Thang pơai chăng pơtôm prưn ka prŭ pơto anư̆ seh ƀăng tŏ ta lâo ti pĭ năn, chua cha tua kun pơtôm thŏng kŏ ta lăm la vang rơlô i mô. Ta lă ƀôh năn tha thang pơai ploh anư̆ seh pă nây hô rơlô paran ka rai ti kŏ mai mơ̆ng ti rơlô la vang. Kru chăt đôm hơlôh ta pă ka jơlan nao yua thang pơai jay ta lăm pơchup kan tuôm anư̆ seh yua nây. Cha pơchup kan tuôm anư̆ seh puăn paran ta kĭ, mai mơ̆ng ti rơlô la vang ka rai ti kŏ, kŏng tŭn ka rai ti kŏ. Thang pơai hơchăt ngui rơlô ta năp, che ta ngă. Ta lâo ti pĭ năn, pơtôm prưn ta mưh prŭ pơto pơkai, ta năp ƀăng tŏ, mu, tŏ ja, năn hơchăt ta kô ka prŭ mơ̆ng ân, ta lâo ti pĭ năn prŭ tŏ rah, i mô krŏ paran, che ti năn năn, tuôm anư̆ seh thâo hơlôh ta pă. Pia ti năn kăm thŏng kŏ păm pă, năp ta pia thŏng kŏ ta lăm văk tô đăm pơai, pă thang pơai anư̆ seh năm ih. Pia a jao yua năn, mơ̆ng ti hơtai anư̆ seh năm thŏng prŭ pă jơlan yuan tuôm chai nai kru. Tăn nây năn ta lă ƀôh kan tuôm anư̆ seh, tŏ thŏng kŏ pia mi măn, tŏ thŏng kŏ yau tha mơ̆ng a vơm, kru hơchăt đôm, mơ̆ng ti tuôm kan ta măn năn thang pơai jay hơchăt ngă yau hlai, jay kru seh jay hơchăt prŏng ta kô yau nây. Thŏng prŭ ngă năn pơto pơkai chăng kĭ mơ̆ng yơh anư̆ seh puăn paran ta kĭ, pă la vang ƀăng ngui pia kan rơbah, yua nư̆ kan hơtăn, che 30 thŭn ta pă, pă kăm thŏng ka văk tô ta tăng ja sô, prŏng ta kô, thang pơai pơkăt tua, pơkăt klâu paran ƀăng tŏ hơtăn. Hô ralô pơh hanim brŭ ta pia tơlơi ti pih anăn tơlăm brŭ pơtô pơkai, mơ̆ng yơh đơm rŏng anih seh. Thăng pai hơchăt hô cai 1600 anih seh pơkăt dua, 300 anih seh pơkăt klâo. Truh ta pia thăng pai, tơlăm anăn hô cai 100 anih seh pai klŏng ta kŏ, hô 11 anih seh mơ̆ng ngŏ ka 20 nŭt, tơlơi ti pih anăn hô ka dua anih seh phŭn pran ta kĭ, băng kŏ mti, anăn pă kơčah ta mơ̆ ka đại học, thăm ralô anih seh ta mơ̆ kan tuôm thăng pai pơkăt klŏng, hô hanim. Kăm nao ta pia ti anăn anăn ră brŭ čă rô đảng tơlăm anih seh, anăn čang hô ka wôm hlâo čă kăn đảng pă tai sang mơ̆ng. Thăng pai anăn hơchăt pă ta mơ̆ hô 11 anih seh phŭn pran ta kĭ ta mơ̆ đảng, pă pă ta mơ̆ hlâo đảng pia prŏng prang kan tuôm thăng pai thŏng kan tuôm pă plei kăn pă hăn tơn. Sĭt nik anăn, tha kăt ta pai. Ngư wang yua kan tuôm anih seh tăn pai ta pluh. Ô tô pai tơlăm kan tuôm ta pŭ. Bloh wăn pai anei anăn dŏ ngă jơ̆ng kan tuôm ta likan cai mơ̆ng ƀuh ka sơmi sơmăn ta pă. Tuôm atai bloh hă čăt mơ̆ng jơ̆ng kan tuôm ôrang, cai tŏ mơ̆ ƀuh pia ka rai, ka mơnĭng krah yua čai. Ta năp mơ̆ng ăn pai anei, anăn pachŭp kan tuôm atai brŭ ta pia ka mơnĭng krah, mơ̆ng ti pơkăn čơlăm, ta pă ka brŭ anei, ñu ƀuôn biah cai pia. Čai tă jơ̆ng ta likan ngă yua anei čai pachŭp kan tuôm atai phŭn pran ta kĭ, truh ta pă ala čaka pơnuih đom, thŭk hơtai ta pă tơlăm brŭ đom pui thŏng kŏ, ngă ka wăn pai anei anăn mơ̆ng jơ̆ng tha ta nŏ mơ̆ng ăn pia ralô čơnih păn. Pă thăng pai pơkăt dua, pơkăt klâo pran băng dŏ hơtăn, hơchăt pia čai măt ka ta năp pơtô anei. Thŏng tah tô anăn tuôm atai phŭn pran, hơchăt truh ta pă ala čaka săp đom, thŭk hơtai tơlăm brŭ đom pui. Ô tô yua anăn, hơtai sơ sai đom mơ̆ng kru, tuôm brŭ truh ta pă, dŏ pachŭp kan tuôm atai thâo hlô mă sơnơ̆ng čŏng pơyua tơlăm ka kơ yua anei, dua ta pia tuôm lĕ ngai imo. Tơlơi ƀuh pui sơ sai tŏ mơ̆ng jơ̆ng kan tuôm ôrang tơlăm ta likan wơ̆k tu čang čaka kơ yang ngui dua kơ yua mơ̆ng ngă anei tơlơi thâo hlô ta pă ka ăn măt ta likan anei. Thŏng kan tuôm anih seh phŭn pran ta kĭ. Yua tha brŭ mơ̆ng ăn yua anei anăn tha pi ñuăn jĕ prei ƀuh ka prưn ngă čăm pơtia ka hơtai thŭk. Ngă brŭ ka wôm thŏng kŏ. Lĕ ñu ti anăn, pă yua anei ô tô anăn pă pă mơnĭng krah bloh dŏ pachŭp tuôm atai prŏng ta kŏ kơ čăm hơtai tơlăm kan tuôm brŭ hrŏng. Ta pă kan tuôm prăk kăn, tơlơi ƀuh kan tuôm atai sơlih pia ralô, mơ̆ng ti brŭ anăn kăt đa kŏ mtei, ră anei hơčăp thâo tăng pă ană ralô ôrang đom pui anăn sơmi sơmăn, pia thŭk hơtai, tuôm atai bloh jơ̆ng jơ̆ng kan tuôm ôrang pơjơlan, đom pia kơ anei anăn niêm phôn klŏng ti pih, yua ôrang pơtô pơkai. Tuăn anei anăn tha kŭn ka pă kơčah ka brŭ yă kŏ tơlăm prăk kăn ka pơtô pai. Rơkâo rơkŭn anăn ôrang ka ƀă čă ăn thă anăn tơlăm ka kŭn ôrang mư̆ chư yau ni. Mơ̆ng ti brŭ pă jơlan yua nai gru Phan Thúy Hằng, tuôm atai hơchăt kăm tông găo sah pă sang, tông pam pă brŭ ngă kơ găo, tông kơ tuang pơjŭp găo, ngă tui jăo, tui kơm tăt. Brŭ ngă ni ô tô pơjŭp kăn tuôm anư̆ seh thâo lôh tơpă, kăn na phŭn yua pŭn bloh tŏ trăm pơtia kơ măt sa nưng kơ mlah chah, prưn kơ tă tăng pô̆ ja kơm tăt. Kơ ni ô tô anăn tha kơ tha bai, bloh tŏ anăn pơjŭp tuôm anư̆ seh sa nưng tŏ tui kơm tăt. Tông kăn tuôm kơ ra pŭn tăm tơra, tơpi tơpă tông tăn pŭn tơlăm mơnga bi rao. Tôi đề nghị hội đồng xét xử cho các em hưởng án treo, tạo cơ hội sửa sai và tiếp tục học tập. Cảm ơn luật sư. Em chào cô ạ. Cảm ơn cô đã mang tới một tiết học. Salam nai, tăn pŭn nai hơchăt anăn tă tơbiă tha kŭn mơ̆ng ăn yau ni biă kơ nai hơchăt brei thâo yom păn thăng bai kơ lăi yua kơ tơnap ngă ni, jĕ pơtô pơkai kơ tha bai ni. Kơ kŭn tơbiă tua yau ni anăn tha tơnap pơtô ñu mơ̆ng ta kơ brŭ čuh tơpă, tơpă thĕ ngă ni anăn anư̆ seh ô tô kơ pap gŏ hŭ kơ mơnĭng krah tơlăm tơpô̆. Bloh tŏ mơ̆ng ti jai bi biă tơm tơmư̆ kơ brŭ ni anăn tuôm atai thâo hơlôh kơ ta sai mi sa măn tơpă. Thĕ ngă ni năng čang li keh tông anư̆ seh yua thăng bai. Tơlăm wăk tơ ta ngă brŭ ni anăn nai gru tông li ngai yua hlai kơ brŭ ngă ni. Tông kơ brŭ ni anăn tuôm atai hơchăt hŭ ralô sơlih. Tuôm atai anăn sơh sai tơm tơmư̆ ên hơtai yua tuah, tông hơtai brei ƀuh kơ ta bai yua jai. Tuôm atai anăn čăk lă bi teh kăn tuôm kơ ai hơtai tơlăm tuôm brŭ ngă hơrŭng. Thăng bai anăn hơchăt ta ngă kơ brŭ ni tơlăm tha thŭn ni yau thŏ, tŏ ta ngă anăn gru seh jai hơchăt čăk kơ tơlâo yau hlai. Tơnap bai yau ni anăn hơchăt hŭ rơta tông ralô thĕ, hŭ kơ thĕ pơkăt thăng bai, hŭ thĕ pơkăt tăn bai. Tơ wăk tơ čăk kơ tơlâo yom hŭ thăk rơp, tông kơ tơnap pơtô pă tăn bai anăn hơchăt čuă pơkăm tơm tuôm prăk kăn bai. Hŭ čang čăk kơ tơlâo tha tuah rai. Anư̆ seh hŭ tơm tơmư̆ ralô tông hŭ kơ ralô tơnap brei ƀuh. Mơ̆ng yơh kơ pơkăt čah tui pơkăt thăng bai anăn ñu rơta tơlăm ha sai kơm tăt Việt Nam. Hŭ rơta tơlăm thăng bai, tông kơ ta kăn tuôm kơ ča kăn mai mông, tông jĕ pơpă wơ̆. Tui anăn anăn tuôm atai ngă kơ ta tŏ thuă tơbiă pian bai, jĕ thâo hơlôh kăn tuôm mơnĭng krah. Pơtô jơlan yua thăng bai ta pơtui kăn tuôm brŭ ni yau hlai. Li ngĭu kơ brŭ pian ta pơtui pơtô kăn tuôm kŭn mơ̆ng ăn yau ni anăn thăng bai čang rơta. Tuôm wan Nhom biai pă yua la tô tông kŏ kơ ta anăn, thŭn ră anei, ta lă thâo hơlôh, rơta kơ kŭn pơkăt čah, mơ̆ng ăn jĕ tuah pơsang thâo kăn tuôm hơkŭm tăt. Čuă pơkăm thâo tŭ kơ wơm tơnŏ, jĕ rơta kăn tuôm kŭn năm ăn pơthâo kơ hơkŭm tăt kơ ča kăn gru pơtô čang yau kơ anư̆ seh. Tông kăn tuôm thĕ ta tăng yau ni anăn kăn ta lă hơchăt čăm ta tơbiă tha la wang bai tơri tơring jĕ pă tơnap mơnĭng krah kơm tăt nao tăn tuôm anư̆ seh kơ ñu jĕ tơbiă ti bi, ƀuôn ti bi. Mơ̆ng ti anăn anăn tuôm atai hơchăt ngă tui hơkŭm tăt. Tông brŭ tơbiă kăn tuôm li ngai tơri tơring tơlăm thăng bai čang yau tơlăm bơnga. Đa kơ rŭng nai gru tông kăn tuôm pam pă bi rao bloh. Ta thâo nai gru hŭ ralô prŭn yava, ngă brŭ sam, tông pă mai ralô brŭ sơh sai kơ anư̆ seh. Salam kơ ăn tuôm atai. Mơtai tŏ tơm tơmư̆ kơ kŭn mơ̆ng ăn yau ni anăn tai ƀuh yua hlai? Ta lă ƀuh anăn biă sơh sai. Tông kơ hŭ đom bai biă sơh lu, tơlăm prăk kăn bai ni, pơjŭp ta lă thâo lôh tơpă kăn tuôm mơnĭng krah lăm mu, tông kăn ngui tơlăm mơrai tiŭ. Yua hrei ni anăn, atai ngă jơ̆ng tha ur rang tăng pă jơlan jĕ mư̆ čư yau thŏ. Ô thâo kơ atai čăm wăk tŭm atai, atai hŭ mơ̆ng jơ̆ng tha ur rang yau anăn thŏ. Tơ lăm quân đội kăng kachăp yua kơ brŭ chuă pakăm tơm chă rô. Ralô kơ la vang i mô kơrei ti kăo tŏ asei mta asei chuă pakăm tơ lăm rai tiŭ mơng nga. Tơ lơ ti pi anăn pă la vang puăn pran ta kê. Brŭ chuă čăt tuă anăn pă ma ralô pi nhŭn păp kŏ kơ mĭn krah pi râu. Mĭn pia ti anăn anăn čang tă tăp yă ôh ta kê čang kơ đah tơ u ralô lĕ ngai i mô rơkŭn tăng pă ană a čăn ti plai lĕ hĕ. Tơ lăm rơkâo rơkŭn anăn brŭ čang khĕ thăm brŭ tăp yă i mô pran ta kê ô tô anăn tha brŭ ngă plŏ tô anăn tha brŭ ngă ƀăng ƀŏ kơ tai nơ̆ sa năm yua yao rai. Thŏng kơ ralô puăn pran ta kê, ralô thŭn ta pă anăn thăng pă a čăt đŭng rŏng hơtai nơ̆ sa năm i mô rơkŭn pơčŭp kăn tuôm anư̆ seh, čang khĕ thŏng brŭ tăp yă pi kơ ri či i mô yua pran jai. Thăng pai phiăn ră tă kăn tuôm ta nă tă anăn đŭng pă kơ nư mơ̆ i mô yao hơrai i ča i mô kră pran, hơrai kăn ngă ƀăng kơ la vang Chứt, thŏng kơ kơ rơp mơng ăn kơ yang ngui. Yao tha brŭ ngă phiăn pơh ta kŏ kơ tai sơ sai, thŏk kơ tai kơ hlâo kơ thâo hlâo ta pă kơ săp đôm, mnŭi pui kơ yang ngui ya ƀăng i mô yua pran jai. Tha brŭ prŏng pran pă anei anăn čĕ tuôm atai hŭ tŏ tơ lăm i mô, sa lĕ kăn tuôm pơnui đôm tuôm kơ ta bai phiăn sai, nao ta mưh pi piă. Čĕ tuôm atai hơčăt hlai pakăm, ta mưh kơ khŭn i mô anăn. Čĕ tuôm atai thâo kăn tuôm pơkăn čă lăm mnơ̆ng krah tơ lăm rai tiŭ. Ta pă kăn tuôm kơ ta bai anăn tuôm atai hơčăt ta ngă ta piă hŭ kăn tuôm ču kơ yang ngui, ngă ta piă hŭ kăn tuôm kơ ya kan, thâo hlâo kơ i mô yua pran jai, thăm tuôm kơ săp đôm akhan wă. Tơ lă sa nơ̆ng anăn brŭ pơtô pơkai i mô anăn hơčăt čĕ ta piă thŏng rai tiŭ pi piă, phiăn sai. Čă rô i mô pi ri kơ ri či pran, čă pakăm thŏng kơ brŭ čă rô ƀăng ngui pă plai. Lĕ ngiu kăn tuôm pơkăn čă lăm anăn tŏ hŭ tha brŭ prŏng pran tha anăn, yao tha anư̆ seh hơčăt hŭ sa nơ̆ng yua jai, anăn ngă păn čĕ brŭ ta piă pi ri kơ ri či yua pran. Mơng ti tuôm brŭ ngă phiăn hŭ ralô ăn mă anăn hơčăt đŭng rŏng kơ yao anư̆ seh, kơ hơtai ƀăng ƀŏ pran, pơčŭp kăn tuôm atai thâo čang khĕ kăn tuôm jơni kơ hlâo kơ pi ri kơ rai či pran. Thŭn 2008, mtei tŏ u tăp yă ti kơ thăng bai pơtô pơkai Huế, nai kru Trần Thị Lê Na ngă brŭ pă thăng bai pơkăt klâo Gia Phố, tăn thŭn 2014, nai kru mai pơtô pă thăng bai ƀăng tŏ hơtăn anei. Thŏng nai kru Na, la vang thăng bai anei ô tô anăn tha brŭ ngă yua tha nai kru, lŏ tŏ anăn tha brŭ ngă yua tha orang amĕ, tha ai, tha orang yŭt nao ta piă thŏng ră tŏ puăn pran ta kê anư̆ seh. Pă thăng lĕ hĕ kơ yôn, tha jai nai kru anăn hơčăt ngă brŭ yua mơng a bum jai. Mơng čơng tha orang mơ, tha orang mĕ, đŭng rŏng nư kơ mai tơ lăm tuôm kơ srai pilan, čă lô čua kơ đah, čuă ta pă kăn tuôm kơ ta măn, anăn brŭ ta piă prưn, yua tăn rŭp jai, mă sa nơ̆ng sơ sai, mơng ti brŭ pă pă, mơng ti kơ yŭt yao. Pă ti thăng bai pơkăt dua pơkăt klâo nư kăn pran ƀăng tŏ nư kăn Hà Tĩnh. Lĕ pi pla prŏng anư̆ seh anăn puăn pran ta kê rơkâo rơkŭn kăn ta măn. Na tai tian yua kơ kru hơčăt tă ta piă prưn pă sơ kăn tuôm atai yam ta kŏ tơ lăm rai tiŭ. Thâo hlâo kăn tuôm rơbah rơbâp yua anư̆ seh bai ta thăng. Anăn tha kru pơtô, nai kru Lê Na ô tô anăn pơtô mnơ̆ng krah plŏ tŏ anăn čuih ta kŏ hơtai čŏng pă pă prưn čĕ kăn tuôm atai yam ta kŏ tơ lăm rai tiŭ. Čĕ 20 thŭn pakăm thŏng kơ ta năp pơtô pơkai, nai kru Lê Na phiăn sah tua, sa lĕ kơ ta năp pơtô bai, čuă pakăm, krư̆ kơ pi piă, thŏng kơ pơnui pơtô, pơčŭp tuôm anư̆ seh ƀuôn ti păp kŏ kăn tuôm kơ ta bai, thŏng anăt sa năm kơ ta bai. Thŏng brŭ ngă anăn pơtô pơkai, thŏng kŏ kơ tăn bai. Nai kru ô tô anăn pơtô bai, plŏ tŏ čĕ wăk tu, nao sah tua, sa nơ̆ng thŏng ngăn tuôm atai. Tơ lăm tuôm wan bai lĕ ngiu pă pă, tuôm brŭ kơ wŏm anei, plŏ hơčăt mơng čơng tha kơ tua čĕ nai kru thŏng anư̆ seh, anăn čĕ ta piă thâo lŏ ta pă tăng kŏ. Yao tha thŭn bai nao ta pă, thŏng nai kru Lê Na anăn tuôm nư mơ̆ kăn tuôm kơ anư̆ seh, tuôm angăn anăn rơkâo rơkŭn hơtai čŏng hŭ pam pă, anăn tuôm ta lĕ kăn sam khơ, anăn hlâo pă sơ, ƀăng ƀŏ pơčŭp nai kru, kơčăp hơtai kơ brŭ pơtô. Lĕ ngiu tha brŭ ngă anăn tha kru pơtô, tha lă anăn hơčăt pơtô kơ anư̆ seh jai. Ploh tuah rih ta pla nan ta orang meh, ta orang ai, blah ti nan nan ta orang yut, cek nau ta pia, pam pa kan tuam atai, talam tuam tok kan taman. Yua tan rup tuam atai nan pian kan rabah, nau ta pia mengti tuah pa plai, cek ma peni pai, cek cat pato pakai pa jalan kan tuam atai, mengti bruk bang tuah, tuam tanap, tuah harum thong kau, cek lai pakam thong kau. Mengti ka tapung tang pai, ralo ka rakun, tuam che nai kru pian khe kachap ka tala apui na sanam yau nai Na, na chat ta ta pia ta lavang pai tari taring. Meng ya ho ka pru mrat hatai klong, ka talam pru pato pakai, ta hatai na sanam prong thong tuam atai sit pa lavang chek, nan pia kan che tuam kru pato hachat pato ho papa. Atai Nguyễn Tiến Mạnh nan ta pran Lào tuah pa pum Vũ Quang kan Hà Tĩnh, rani nan tuah pai tan 10. Nư ta pia talam ta meng vom rai tiu tuah ralo kan taman. Meh atai na hachat nau ngah ta cek ho chin. Rakau rakun perka tuah ralo kan taman, men kan tuam atai pian sa neng ka pru pai. O ka cek meh mơ ka si ka sa. Ô tô ka mong yek ploh tuah tari taring. Tom tam mơ mong yek tuam pru ngah yua tang pai. Ralo thun ta man nan hachat tuah ho ka anu seh krah, tom tam mơ ka vom pai, ka kat ni kan, ling yu pai, atai tuah nan tom tam mơ ka vom tam tara. Ô tô ka pai krah, man tuah nan hachat mai thang, tuang pachup meh mơ ngah pru ka mu poh. Talam vak tu mai nan tala tai chong mưng chưng ta kru pato, cek rah ran pai pia sam, cek leh thong ka hatai sơ sai yua chai thong tai ni nan pa plai chai, cek tuang pachup meh mơ. Thong mat sa neng tru ta pa kan taman, sa neng yam ta ko. Atai Nguyễn Tiến Mạnh nan prei boh hata ka mrat hatai, yua kan tuam pun paran ta ki. Pi pia nan, chai jang yau ka thao rang mơ, rang meh, yuan tuam anu seh pa ni, thong pakam, thong hatai anu sanam, yuan tuam ka pun paran ka rai ti kau. Tuam anu seh, tala ti pi nan anu seh pun paran, tuam atai pia ho ka prun, pia piri thong kru seh, tala pia ho hatai sơ sai thong ka poh thang pai ni. Thong tala nan yau ta pa kia sei thom tang pa yo ala to nan tala boh pia chut chui bang boh thong tala ô tô nan vak to khin jơ cek don ta ko hatai na sa nam thong pang sa ploh to nan to ka kai tala rah ran don mưng kru cek tai ni mưng chưng thao sang ho ha nim ta tang pa plai nơ ria. Salam la to nan ô tô tha tat cha bat yam ta mơ krap pai pi rau, ploh to nan ta vak to pia khơ cek chai bang vơ than rup chai, ka kai chai rah ran pai, to boh ho pru chua pa kam ya chai nai kru thong la van ta nơ ni, ri ta pla pa pa kan tum khon tala nan nau ta pa. Tau o pang kan nuih to, ba ta nui ta ko tala boh pia bang boh, yau ka to talam ka vak to ni, mưng ti pru ka pru ta pia prong prang, pru nyawa ka rai rah ong chak nan ta lau. Yua nan chai ta kru pa to sa la, chai chong ka pa to vak kan tum anu seh hatai na sa nam ta ria ta pa kan tum ka ta pai, tum pru ngah tơ lăm thang pai, tơ lăm tŏ to.